कल आएगी ना? कल स्कूल आएगी ना? हाँ, हाँ, चलेंगे ना, कल चलेंगे। ठीक है, बाय, कल मिलते हैं। ओके, ठीक है। ध्यान से जाना। हो, ठीक है। अरे भाई, वो देख, छमिया आ रही है। वो देख, सामने से मैडम। पकड़े क्या? अरे फेकुड़ा, तूने तो मेरे मन की बात छीन ली रे। बुला तो इसको। इधर ही आ रही है। आने दो, आने दो इधर। अरे धूप में ना निकला करो रूप की रानी, गोरा रंग काला ना पड़ जाए। क्या मस्त माल है। ये क्या बदतमीजी है? आय हाय मेरी जान, अभी बदतमीजी कहाँ शुरू की है? बदतमीजी तो अब करेंगे। अरे कहाँ जाती हो? हम छोड़ देते हैं। जा, जा, पकड़ के ला, जा। कोई भी नहीं है अभी। अभी उठा के लाता हूँ मैं। आहा, घणो जोर ती प्रेशर आई रो यार। ओहो, यार झाड़ी में बई जऊं मेरे। घणी जोर ती आई री यार, निकली जागा। यार बई जऊं यार, मूं तो। नीले गगन के तले, खुले आसमां के नीचे। अरे यार, कणी री आवाज हुणे री यार, पग री आवाज यार, कोई आई रो साली ने यार। हम पै जाऊं यार बके। हाँ, अबे ठीक रेगा। चुप छमिया, अब कौन बचाएगा तुझे? मुझे जाने दो प्लीज। ओहो, प्लीज। जाने देंगे, पर थोड़ी देर बाद। खबरदार, आगे आई तो आखो भर दूंगा पेट में। हाँ। आई बाटल भी गई, ले पाणी भी गयो। अबे, अबे कई वेगा? हैं? हो तो पाणी येरे मेरे क्या वे तो। अरे, घर गुटिया कूटना पड़ेगा बे। नो, नो, नो। ये हरे नहीं आई रहा बे।